La kuchus kuyolon, as tuk' itz'ib'al u kuyolb'al K'uy Kumam Ixil. Jejleb'al Yolb'al K'uy Kumam Ixil, tu K'ulb'il Yol tu Vitz Paxil. Academia de Lenguas Mayas de Guatemala. Ta'ntixh b'a sete uva' ni xekeb' chan sqi', as ma'l q'iila mit ex sekajayil. At chan ma'l qitz'in qatzik tzitza' uva' ni taq'om aak tu Jejleb'al Yolb'al K'uy Kumam Ixil, as la tal aak ib'ii sqe, as kam u aq'one' nib'an aak tzitza'. Ta'ntixh se kat, inb'ii in iña Mat Mo', in tchusunal tu tenam Tx'aul. Nik vaq' va'l b'a'nil ek'u'l, jotz'il koj etatin tu q'ii tcheel, atz jununil q'ii uva' nik ipal skuvatz. Ta'ntixh b'a se, as la uch aala chan sqe kam jatva'l atel u aq'on stuul, as kam isuuchil unpajte. Ta'ntixh se kat, nik ab'i eche' ti' u aq'on uva' nik kub'an tu Jejleb'al Yolb'al iña kaj tanul atel u qaq'on, u kutchusu'm uva' nik kub'ane'. Atz u b'axa tanul a'e va'l tchusb'al uva' nik qaq' te unq'a xaol uva' elnaq ve't ul va'q tanul tchusb'al, at ve't va'l tu uva' la iq'on ib'ey stuch' ch'ob'a tul la utchi la itz'ib'a tib', tan a'e nik kutchab'a eche' vitz'ib'ale', visik'lele', atz iyolb'el, hasta iyolb'al u kuyolb'al tetz eche' uva' inqal tu tenam Tx'aul. Atz tatchul u xaol uva' la itz'ib'a tib' tzitzi 40, ech koj u ka'paj iña u aq'on uva' nik kub'ane', tan at q'utzul tchusunal tetz aj nitxa uva' in tu tenam Tx'aul, atz at va'l uva' tz'ib'amal xo'l inq'a kuq'esal svatzajil tul iña a' uva' nik qaq'e', nik kutx'uyeb' sti', atz 50 unq'a xaol la ok tzitzi tul vajxaj pajul kuxh u tchusb'al la b'anaxi. Ta'ntixh b'a se, as kam ve't, at oj ma'toj chusb'al ech kole' ve a'n kat oki o ach tu'. Iña at ka'va't u tchusb'ale' uva' ya'nxh kat ok ve't tcheel b'axa tzi', at eche' u qokeb'al, atz qilb'al ib'a'nil u qatine' eche' te unq'a xaol uva' nik taq'on eche' tkapilto, nik taq'on ti' tilix u kutenam, atz maj ni taq'on ti' ilotxo xo'l toj xaol ti' eche' meb'a'il vatz qatin, ti' eche' unq'a tchusb'al, nik qal sete uva' la utchi pajte la oki, tan tetzxh u tchusb'al uva'e', atz 20 unq'a xaol la utchi tchus tib' tzitzi tul kaj pajul la ik'ul u tchusb'al. Atz at va'te' eche' vikaj ve'te' u aq'on uva' atel stuul, viya'teb'al ve'te', atz at va'l ilb'al inuqul pajte u txumb'al nik qaq' eche' te inq'a ixoj, o inq'a ixoj también la qootzaj qib' eche' kam qatine', atz kam la qule' kukol qib' vatz va'q itza'lal, oj at eche' itxumleb'al kupaleb'al vatz tx'ava', atz la utchi la kutchus qib', atz echxh tatchul u xaol pajte uva' la ok tzitzi, 20 kuxh, tul pajul kuxh la ik'ul u tchusb'al. Ta'ntixh b'a se, ech kole' u b'axa chusb'ale', as jatva'l q'ii la ichus kat tib' chajaaki? Tu b'axa tchusb'al toq xe'toq eche' tu ka'v ich' tetz u yaab' uva', atz la tzojpo tu iña tuulb'al vajxajil ich' tuulb'al u tchusb'al nik kub'ane', atz oleel tatchb'al tx'itx' iña tuulb'al va'l semana, atz a' ve't unq'a xaol nik alon si la pajul kuxh la ik'ula, atz maj jun q'ii la kuk'ula, va'l tx'itx' la kuk'ul jun q'ii, atz jit nim tuulb'al u q'ala'm la kub'ane' chaj etz. Unq'a xaole' nik txaon u q'ii sqe, jit o' la txaon te unq'a xaol, kajayil unq'a aq'on uva' nik kub'ane' tetzxh u tenam, atz a' la sa'on kam tatchb'al tx'itx' la aq'om o' stuch'. Ta'ntixh b'a se, as la uch aala chan sqe unpajte kam u'ujil nisa'b'el al uva' la itz'ib'a tib' chajaaki ti' u chusb'ale' va', as katil la itz'ib'a kat tib' chajaaki? Ta'ntixh se, nik ab'i eche' uva' a'e va'l uva' iña nik kusa'e' oxvatzul kuxhtu', va'l eche' unq'a tu uva' tz'ejeb' iyaab' la teesa tzan va'l ivatz, atz la teesa ivatz pajte eche' uva' tx'akonaj ve't stuch', uva' tx'olonaj tetz stuch', tul la tab'i tzan va'l ab'ib' tokeb'al tu yolb'al, atz tu kaxlan oxvatzul kuxh u' nik kusa'e', pero como at ve't u kaxlan, at ve't u yolb'al, atz kajva'l ve't u u' skajayil chaj ve't. At umaj ija'mil unq'a chusb'ale' va' mo oy kuxhtu'? Ye'l ija'mil ati tan como a' u Jejleb'al Yolb'al iña nik ilon taq'ilal skajayil, atz ye'l va'q se nik kujaj te inq'a xaol tan a' nik kusa' uva' la itchab'a eche' u kuyolb'al, atz ye'l la tz'ejx taq'ilal inq'a yolb'al at ka ta'n aj k'uy kumam. Ta'ntixh b'a se, as la uch aala chan sqe ech kol va ti' unq'a chusb'ale' va', as kam ve't u titz'ab'al u Jejleb'ale' va' ti' u chusb'ale' va' uva' ni taq' ti' unq'a tename'. Ta'ntixh se, nik ab'i kat iña u titz'ab'al u Jejleb'al Yolb'al ti' eche' u aq'on uva' nik kub'ane', atz kajayil o' nik aq'oman u kuyolb'al tzitza', a' isa' uva' ye' koj la kusotzsa u kuyolb'al skuk'u'l, atz la koj qoksa tel iyak'il u kuyolb'al xo'l unq'a xaol skajayil, tan qootzajle uva' ni tz'ejx ve't taq'ilal yolb'al, at ni qil ve't tcheel mas tib'anb'el ve't u kaxlan yol tzi' xamal, tb'ey, atz a' uva' nik kusa'e' uva' ye' koj la tz'ejx u kuyolb'al, tan a'e va'l u kuyolb'al, a'e u kutx'iib'al q'iil, a'e va'l kam uva' nik'utchun sa inivatz, atz a' ni tchok u Jejleb'al Yolb'al uva' kajayil koj unq'a xaol la yolb'en u kuyolb'al, tul aj jab'il uva' k'uxh ye' nik itchab'a u kuyolb'al pero la isa' la itchus tib', atz at o' ti' ilotchpe'. Ta'ntixh b'a se, as la uch aaq' chan kan tachb'al amolob'al uva' eche' kam kuxh ma'toj ch'oti la ib'an chajaak, as la uch imolon chajaaki. Iña la utch emolot in eche' ti' iña tatchul imolob'al a'e 48 57 31 16. Iña oj kam va'toj kam, atz la ul utch nq'a u' uva' nik qal ve'te', kat qal sete jab'iste nq'a u' la oki. La utch la ul etaq' ka pajte tu Jejleb'al Yolb'al, atz oj ye' la tz'ej q'ii sevatz, vatz a' etz itcha'ke' uva' kat qaq' u molob'al, tul la ul etchok ve't o' stuch'. Ta'ntixh b'a se, as ex qab'it iyol aak eb' ava' ti' u chusb'ale' uva' nib'an aak tu tenam Tx'aul. Kajayil o' ni chemon u paleb'em.